Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan he ji mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na do nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na do ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na do xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na do ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na do mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mì do kaabɔ ɖo kan lɔ ji, nuyiwa mítɔn xomima ɖo ehe nyi oxo Oklunɔ tɔn ji, oxo gbɛ tɔn he tindo dona, he ma nɔ vɔ kpɔn gbeɖe. Mí do lilɛ din vie jɛ Osɔxia ota 15 ji. E xixia ɖo le: Nyɛ sɔ mɔ xia ɖevo ɖe to olɔn mɛ he klo bo sɔ jawu. Angɛli shianwe he tindo azɔnylankan godo mɛ tɔn shianwe lɛ. Na ye xomɛ wɛ ye hɛn xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn vo te. Nyɛ sɔ mɔ ɖi oxu mɛkpɔnnu tɔn ɖe he flusɔ kpo miɔn kpo, kpoɖɔ ye he gɔ to ahwangba mɛ sɔn kanlin lɔ ɖe, sɔn boshiɔ etɔn ɖe, kpoɖɔ sɔn sɔha oyin etɔn tɔn ɖe, shite to oxu mɛkpɔnnu lɔ tɔn ji, ye tindo ajalan Jiwheyɛwhe tɔn lɛ. Ye sɔ to ohan Mɔse, devi Jiwheyɛwhe tɔn tɔn ji, kpo ohan lɛngbɔvu lɔ tɔn kpo, ɖɔmɔ: Kiklo kpo nujawu kpo wɛ azɔn towe, Oklunɔ e, Jiwheyɛwhe Ganxunukpo, dodo kpo nugbo kpo wɛ ali towe, hiɛ axɔlu mɛwiwe lɛ tɔn. Mɛnu wɛ ma na ɖibu si we, Oklunɔ e, bo ma na kpagigo na oyin towe? Na hiɛ ɖokpo kɛɖɛ wɛ wiwe. Na akɔta lɛ kpo wɛ na wa bo litai to nukɔn towe, na ye ko do do hwɛdida towe lɛ xia. Enɛ godo, nyɛ sɔ kpɔn, dayi e go, ye hun tɛmpli goxɔ tuntun okunnuxɔ lɔ tɔn lɔ ɖo nuvo to olɔn mɛ. Angɛli shianwe lɛ sɔ tɔn sɔn tɛmpli mɛ. Ye kpo azɔnylankan shianwe lɛ kpo he ye shiɔn alavɔ wewe tete na, bo sɔ yi gbaja sika tɔn do gban akɔn na ye. Ɖokpo to mɛdida ɛnɛ lɛ mɛ shi sɔ yi ogodo sika tɔn shianwe na angɛli shianwe lɛ lɔ he gɔ na xomɛgble Jiwheyɛwhe mɛ he tin to ogbɛ kakadoi tɔn. Oxɔ tɛmpli lɔ tɔn mɛ sɔ gɔ na azɔ sɔn gigo Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, kpoɖɔ sɔn huhlɔn etɔn mɛ. Mɛɖe ma sɔ sɔgan biɔ tɛmpli lɔ mɛ kaka ye na do hɛn azɔnylankan shianwe angɛli shianwe lɛ tɔn lɔ vɔ. Ni shɛ bɔ, n ko ɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, ehe nyi oxo Oklunɔ tɔn to hwɛhwɛ hwenu, ye ma kɛn kpodo ota lɛ kpo. Ɖe mì mɔ ɖe oweta ehe nyi Sɔxia tɔn te, e ma ɖo afɔ tintan, e ma ɖo ota tintan, ota awetɔ, ota atɔntɔ. Ye kɛn trɔlɔlɔ mɔ wa yi. Bɔ mɛ ɖe Oklunɔ na gbɔdo na ye ni bayi klenklen ɖo wiwe mɛ lɛ wɛ ye yi gbɔdo na ɖo hwesina. E ma ɖɔ ye ɖo hwesina owe wlan lɔ lɛ, amɔ ye ma weta lɔ lɛ lokpo lokpo. Bɔ mi ya tin ɖo ota tintan, ota awetɔ, atɔntɔ. Bɔ ni mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ mlɔ weta ota 15 ehe ɛ din, nu e de mɛ e tɔn sɔn, ehe nyi ota 14 lɔ mɛ, ota 14 lɔ mɛ wɛ tɔn sɔn, ntoli ye do do xia ɛ angɛli lɔ lɛ sianwe he tin do azɔn nylankan hɛhɛ na ɖo kɔn do ayigba ji. Wɛ azɔn nylankan nɛ wɛ na yi wo hu gbɛtɔ sukpɔ, e na hu gbɛtɔ sukpɔ flelele to ayigba. Bɔ ma nyi ni osɛ ɖe wa yi wɛ n ɖɔ, to ehe nyi osɛ ɖe wa yi, to ehe nyi afɔ 14tɔ lɔ mɛ ɖɔ mlɔ yɛhwenɔ ɖe ɖɔ na mi ɖɔ sɔn hwenu mi tin mi gbɔn coronavirus mɛ kaka do yi, ɖɔ hwɛdida Oklunɔ tɔn mɛ wɛ mi gbɛ kpo te, e na do yi nukɔn kaka jɛ ehe nyi 2025. Bɔ bɛ 2025 lɔ godo, 2027 ye na sɔ biɔ ojlɛ hwɛdida ɖevo tɔn mɛ, kaka bɔ ye hun nukun wɔ tɔn bɔ e mɔ ɖe ye ko to awutu ɖevo lɛ sin tito bayi ɖ'ayi na ɖo sigan do kɔn do ayigba ji. Bɔ ni mi kpɔn ene lɛ kpo can, mi na mɔ ɖɔ ojlɛ ɖe mɛ mi te e ma nyi jlɛ mi na ze do d'ayihun. N ko ɖɔ to gbetayi ɖi, ɖiɖe ehe nyi weta ota 15 ehe lɔ hwe sin klewun ɖo, mɔ wɛ na hwe sin na xo lɔ ɖo nɛ. N ko ɖɔ gbetayi ɖi ɖɔ mlɔ mi ma gan yi jlɛ ehe do d'ayihun, mi ma gan yi jlɛ ehe do d'ayihun. Ojlɛ ehe ɖe, jlɛ ɖe mi na sɛkpɔ Jihweyɛhwe, mi ka na sɔ sɛkpɔ Jihweyɛhwe klɛ ɖiɖe osɛn tɔn ɖɔ ɖo. Ɖɔ sɛn xɔ akwɛ to Jihweyɛhwe sin nukɔn yi nɔ mi nɔ yi wan na Jihweyɛhwe mitɔn kpo ayixa mitɔn lɛ kpokpo kpo, ehe nyi linlɛn mitɔn lɛ kpokpo, walɔ mitɔn lɛ kpokpo, bo na ka sɔ nyi wan na nɔzo mitɔn ɖiɖe Jihweyɛhwe nyi wan na mi ɖo. Bɔ mi mɔ ɖɔ oxogbe nɛ lɔ to pataki, mi ntoli ni ɖɔ mlɔ ye kpɔn bo can Mawu ma tin to ayigba ji fi kpodo gbɛtɔ lɛ kpo nɛ, ni n ɖɔ mɔ e do nyi ahɔ nu e go e na da alɔ. Mawu ma tɔ tukla mitɔn mɛ nɛ, miwu lɛ lɔsu wɛ do tukla do mi nɛ. Mi na kpɔn hwɛndo mɛ, a na mɔ nɔvi na gbɛwan na mɛho, mɛho na ɖo nuvɛwun nɔvi tɔn, mɛɖe na ɖɔ mɛɖe ma si mɛɖe. Bɔ mɔ wɛ te kpe, ma nyi hwɛndo mɛ kɛɖɛ, a sɔ biɔ agun mɛ van, mɛ he nyi yɛhwexoɖɔtɔ na agun, walɔ etɔn ma kpe gan, walɔ etɔn ma sɔgbe wa agunvi lɛ. Ni e na ɖɔ e na tɔ, zingidi na bɛ, bɔ agunvi ɖe sɔ to walɔ ɖe ma kpa gigo na Kristi zan. Bɔ ni yɛhwenɔ na ɖɔ e na ɖɔ, fitɛ na trɔn mɔ na ɖɔ e ma gan da hwɛ nɛ mi. Bɔ e to mɔ ɖiɖe e te to hwɛndo mɛ, mɔ e te to agun mɛ ɖo nɛ, bo to mɔ to akɔta lɛ mɛ. Bɔ mi vɛ do ɖɔ Jihweyɛhwe na da alɔ abɔɛ bo na kpɔn mi ɖɔ mi ni ya ku hwɛ co emi ni ya yi tito la lo? Bɔ n ko ɖɔ kpɔn ɖɔ jlɛ ɖe mɛ mi te he, ye tin, ye ko tin bo to hwɛ da. Akɔta lɛ ko to hwɛdida si otɔ, to Jihweyɛhwe, to ofi Jihweyɛhwe tɔn kɔn na nu hwɛdida. Etɛwutu n do ɖɔ mɔ? Osɛ ye mɛ ɖe xo n to ɖiɖɔ na mi, n tɔn jɛ numima ɖe ji, bɔ numima nɛ, nukplɔntɔ kplɔnyiji alavɔ nyi ɖɔ nkɔtɔ, mɛ he nyi papa mɛxoxo wɛ, mɛ nɛ na wo ji mi ɖo fi, mɛ wɛ wa yovo to mɛ fi na ɖo wa ɖɔ nugbo nuyiwa ehe nyi alanwewe Flanse to mɛ, Flanse mɛ nu tɔn lɛ ɖo xlan Afrika gbeji. Bɔ e ɖo ɖɔ ɖo gbɔn akwɛ zinkan lɔ dali ɖe ye bayi ɖo e ma nyɔ kpali kpali. Bɔ e to ɖiɖe ta na nu ɖokpo ɖokpo ɖɔ nawɛ na yi ɖo bɔ akwɛ mi lɛ tɔn ni mi lɛ ye ze sɔn yovo to lɔ mɛ fi wo ze wa yi Afrika, ye gan cɛ, sigba akwɛ eyi Afrikavi lɛ tɔn ni ye ze wa to mi dɛn, ye ma gan mɔ cɛ. E ɖɔ be mi vɛ do ɖɔ mɔ nu ɖo na yi gbɔn? E ma ɖo na yi gbɔn mɛ ni mɛ kpo nudida mɛ kpo nyi bo sɔgbe flelele to Mawu sin nukɔn. N ɖɔ gbe lɔ gbe ɖe n ɖo dido to egbe lɔ, ɖe n ɖo to n ji to jan ce ji, xomɛ hun mi, xomɛ hun mi to li nu ɖɔ aci wɛ wɛ na mi we bɔ n kplɔn. Bɔ sɔ ɖe n kplɔn we lɔ sɔ, nu e ɖɔ ɛ te, nu e gbɛtɔ sukpɔ ma gan ɖo adɔgbigbo bo na ɖɔ kpodo ogbe fifa kpo, bo na ɖɔ e nyɔ, mi gbɔ mi ni tɛ ɖe ji, eya nyi ɖe mi mɔ agɔjijɛ mitɔn, nawɛ mi na bayi ɖo. Bɔ e ɖɔ mlɔ e jro mi na ze nukpɔn lɔ ɖo, xo mima ene lɔ sin nukpɔn ɖo do. Ni e jro mi jɛ, mi na yi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ Flanse to mɛ sin mɛ lɛ he nyi lɔ lɔ journaliste lɛ he sin yemɛ kpɔ agbɔ kpe ye, ye ku ci winyan hu ɖe tɔn lɛ. Bɔ ɖe n to kpikpɔn lɔ le bo to lɔ do tɔn ba wu, je gbigbɔ Oklunɔ tɔn hun nukun gbigbɔ ce tɔn. Bo ɖɔ ɖe a ɖo kpikpɔn le din, jlɛ he lɔ mɛ pɛpɛ hwɛdida oto ene lɔ tɔn, kpodo ehe nyi ɖo gbɔn Afrika sin nukɔnyi dayi, oxo lɔ to Jihweyɛhwe sin nukɔn. Bɔ mi na ɖo na e wa ko nyi trɔ jɛ Oklunɔ tɔn wɛ mɔ yi bɔ e ɖo nyi yi ye mi. Bɔ e wa nyi nywɛ na mi ɖɔ mɔ mi to jlɛ ɖe mɛ din bɔ gbɛtɔ ɖekpe ma gan sɔ ɖɔ mi na fɔn bo na yi nu ɖe jro mi wa gbeɖe, a ɖɔ gbo mi ɖi fɛ. Boya hwɛndo mɛ wɛ, boya agun mɛ wɛ, boya to mɛ. Mɛɖe ma tin din mɔ gan sɔ ɖɔ na yɛ he wa na ba yɛ he na ɖu ɖɔ. Ɖo ni e kpɔn nuyiwa yovo lɛ tɔn, ntoli mɛmɛsunnu professeur lɔ e ɖe ta na azɔn, na mu ɖe kpan ye hu togan Afrika tɔn, gbɛtɔ ɖaxo ɖaxo ɖe ko fɔn, boya to Togo ya, boya to Guinée ya, na ɖo sigan ɖo cite kpɔn na ɖɔ eya miwu lɛ lɔsu jan tin ɖo akwɛ zinkan mitɔn, akwɛ mitɔn na gbɔnvo na akwɛ ɖe mi ɖɔ ɖɔ mi na ɖo franc CFA. Ye hu mɛ ɖe lɛ, ye assassiné mɛ ɖe lɛ to ye mɛ. Ye bombardé mɛ ɖe lɛ sin xwe to ye mɛ. Ye cité ɖe ye hu Kadhafi gbɔn. Ye cité ɖe ye sɔ tɔn kpe, o he yi o président ɖe ye ji awa yi to Abidjan, Gbagbo. Bɔ e tun mɔ xo lɔ hezeze bɔ nɔ wow, économiste ɖe ɖi e kplɔn we tɔn mɔ nyuie pɛpɛ. Bɔ hwenu e to tun mɔ agbɔ kpe yovo lɛ, ye mɛkpo ku ciɔ. Kpe ɖo ɖɔ nu ma kan yi gbɔn mɔ wo nyɔ e, e ɖɔ e kpe ɖe mi to ɖi ɖɔ Afrika ye to à la traîne, ye ma yi nukɔn, ye ma wa dagbe. E ɖɔ ye ma kan yi nukɔn, ye ma kan wa dagbe ni akwɛ sin kan ye tɔn si, akwɛ lɔ ahɔn kan lɔ gbɛ kpo to mi de. Ni ɖɔ mɔ ma na ye jɔ jɛ, bɔ to ɖokpoɖokpo tin do e hɛn acɛkpikpa etɔn to kpikpe mɛ, na ɖo sigan do bayi akwɛ etɔn na yi ɖe, bɔ ni etɔn sɔn ehe yi to etɔn mɛ to ɖe kpe mɛ ɖe jɛ e gan ɖiɔ, bɔ ni mi yɔ lɛ su tɔn wa to ɖe kpe mɛ e na ɖiɔ, bɔ mɛkpo jɛ sɛnsɛn, mɛkpo na jɛ sɛnsɛn lɔ mɔ bɔ aya to yɔ ahan fitɛ hu ene ka sɔ atɔn di wa bi ɔ, yɛ o xo mɛ wɛ sɔn Jiwheyɛwhe lɔ yi Jiwheyɛwhe yɛ wɛ nɔ, e ye ylɔ yinkɔ etɔn ɖɔ Jiwheyɛwhe akɔta lɛ tɔn. Adogbe tese Jiwheyɛwhe akɔta lɛ tɔn. E bayi ɖɔ nu e ɖo jɔ to akɔta lɛ mɛ, e ma yin ɖe ma na gigo etɔn, e ma yin ojlo etɔn. Ɖe kpekpe bɔ yovo lɛ fi ni mi jɛ wɛndagbe la na ye, mi nyɔn nu e nɔ kan mi wɛ. Azan tɔn ɖe to fi, avi sɔ nyi la wɛndagbe to jrɛ ce ɖe ma tin to ɖe wa, yovo ɖokpo kan mi, e ɖɔ be nyɛ ɖi nu ɖɔ Mawu tin a? Ɖe Mawu tin nɔ, nu e ɖo jijɔ enɛ, ahwan lɛ to to mɛ, mɛɖe ma se mɛɖe gbe, bɔ mɛ tafu ɖo sukpɔ, nu enɛ lɛ na tin? N ɖɔ Mawu tin tɛgbɛ fi etɔn ji, e ma ɖo ɖo nu e jɔ jɔ mɛ. Miwlɛ lɔsu gbɛtɔ lɛ wɛ go, ugo wɛ xo lɔ te. Bɔ ni ɖɔ nyɛ ɖiɔ, bɔ mi lɔsu ɖiɔ, nɔzo nu tɔn ɖiɔ, mɛkpo ɖiɔ, mɛɖe ma sɔ gbɔ xɔ dida mi yɔ nu ba. E ci yɛɛ bo do mi kpɔn, be mɔ ɖɔ nugbo wɛ n ɖɔ. E wɛ na ɖo lɛkɔ sɛ yi xo n ɖɔ ɖ'ayi ji ɖɔ Mawu ma tin to ayigba ji fi kpodo mi kpo. Miwlɛ lɔsu na mi ɖe wɛ na vɔ walɔ mi ɖe lɛ tɔn jra ɖo, wɛ na vɔ zinzan mitɔn jra ɖo. Nugbo ɖɔ xo Oklunɔ tɔn kan ɖ'ayi wɛ, sigba mi nyɔn nu ɖokpo e, oɖɛ nɔ ɖiɔ xo Oklunɔ tɔn. Walɔ gbeji, zɔnlinzinzan dagbe, nu ye ɖiɔ, ye lɛ vɔ jɔ, e nɔ ɖiɔ xo Oklunɔ tɔn. E mi kpɔn Ezekia wɛ nɛ, Oklunɔ do Elisha xlan e ɖɔ mɔ e na ku. Etɛ e bayi? E lilɛ nukun etɔn kpan ado. E ya jɛ ji wɛ, we flin azɔn dagbe etɔn lɛ. Oxo nu enɛ e kan ɖ'ayi, kan ɖ'ayi na nu e mi gbɛtɔ jlɛ ehe lɛ tɔn mɛ de. Bɔ ni ɖɔ mɔ ma jɔ hwɛdida enɛ ni wa ayigba ji. E mi ɖiɔ walɔ bo ɖiɔ zinzan to hwɛndo mɛ wɛ a, to akun mɛ, mɛjitɔ ɖo hlan ovi, ovi ɖo hlan mɛjitɔ, agungan ɖo hlan agunvi, agunvi ɖo hlan agungan, otogan ɖo hlan tovi, tovi ɖo hlan togan, to lɛ ɖo hlan to ɖevo lɛ. O ma ri ka po re eskanta, mi na ɖu axɔlu Kristi tɔn kpodo e kpo to ayigba ji fi. E na lilɛ lɔ gbɔn alɔkpa ɖe. N ko kan ɖo owema ɖe e na mi mɛ bɔ n kan. Ylɔ ɖɔ Les ouvriers de la grande moisson. Xo lɔ do ye mi. Bɔ ni ɖɔ mɔ gbɛtɔ ɖokpoɖokpo to enɛ mɛ gbakun ylɔ ɖɔ examen de la conscience. Bo mɔ responsabilité mɛ ɖokpoɖokpo tɔn, afi nyɛ ci nu wa ɖi, eya na yi jrɔ, na yi jrɔ, na yi jrɔ, na yi jrɔ to hwɛndo ɖokpo mɛ. Mi na ɖu vivi ayigba tɔn te. Mi na ɖu vivi ayigba tɔn te. Mi na ɖu vivi ayigba tɔn te. Bɔ mi na nɔ yi jonɔ. Ehe angɛli lɛ tɔn. Angɛli lɛ lɔ sɔn wa ayigba ji fi. N to ya mɔ lɔ gigo Oklunɔ tɔn ɖo to gigɔ ayigba ji. Sigba ɖe kpekpe ɖe mi na bayi gbɔn. Jiwheyɛwhe sin tito e na wa ci cɛ mɛ jan wɛ. Ntoli ni mi kɔn bo can bo kpɔn fifonu ehe yi ota 15 lɔ, onu cɛncɛn mɛ ota 15 lɔ tɔn. E ɖɔ ye ɖo mlan Jiwheyɛwhe wɛ ma. Ye ɖɔ angɛli lɔ ɖɔ ɖɔ mɔ lɔ, e ɖɔ ye sɔ to ohan Mose devi Jiwheyɛwhe tɔn tɔn ji. Ye sɔ to mɛ ɖe ye hwlɛngan lɛ nɛ kpo ohan Lɛngbɔvu lɔ tɔn kpo. E bayi ɖɔ mɛ ko jɛ nukɔn na mi lɛ kpodo miwu e tin to Klisti mɛ ati mɛ ko ku to Klisti mɛ lɛ, Klisti na bayi bɔ mɛkpo to gbigbɔ mɛ, to nugbo kpo adodo kpo mɛ mi na do sɛn. Mi na do sɛn. Uwɛ mi na mlɔ dikpe ɖe na yi bɔ nu e Jiwheyɛwhe ba yi e na hɛn wa cicɛ mɛ. Eyin nɔ mlɔ mi wa dagbe bo vɔ mi ɖe lɛ mɛ gbakun, bo vɔ mi ohwɛ lɛ gbɔ to mi ɖe tɛntin, to hwɛndo lɛ tɛntin. Jiwheyɛwhe gan ba yi bɔ azan na dɛn do azan. Azɔn nyinakan he angɛli canwe he lɛ hɛn na ɖo kɔn do ayigba ji, ye na hɛn ɖo te hwɛ. Xlɔ do ye mi, ye na hɛn ɖo te. Nítorí eta to, Jiwheyɛwhe ɖo to enɛ lɛ kpo ba yi na ɖo to gbɛtɔ lɛ kplɔn, sɛ na ma ojlɛ lɔ ni ya wa yi, na ma ni sigan ɖɔ mlɔ kpokpo tɔn, ɖɔ mlɔ kpokpo tɔn bɔ ya mɔ ɖɔ ewɔ wɛ yin Jiwheyɛwhe nugbo. To e mlɔ ze oyu ɖo ɖɔ wewe, e mlɔ ze wewe ɖo ɖɔ oyu. Bɔ ni mi kpɔn yi ɖɔ akpa ɖe ɖɔ, mɛnu wɛ ma na ɖibu si we, Oklunɔ e, bo ma na kpa gigo na onyi towe? Na hiɛ ɖokpo kɛɖɛ wɛ wiwe. Hiɛ ɖokpo kɛɖɛ wɛ wiwe. Haleluya. Na akɔta lɛ kpo wɛ na wa bo na li ta yi nukɔn towe, na ye ko do hwɛdida towe lɛ hia. Mi mɔ to ohwɛdida ɖe Jiwheyɛwhe na yi do akɔta lɔ kpokpo mɛ, e na zɔn akɔta lɛ wɛ na li ta yi. Uwɛ e na mɔ dinɔ mlɔ ogbe ɖe wɛ ɖɔ nu ɖo gbɛtɔ ji. Ogbɛtɔ nu ye ko hɛn bu, hɛn ne hɛn gigo etɔn bu, ye ɖɔ nu ni ɖɔ mlɔ e ma mɔ lɛnvɔjɔ gbɔn Klisti dali. Nu ye na hɛn mɔ lɛnvɔjɔ lɔ abi nu ye na hɛn li ta yi na Jiwheyɛwhe, mi na ɖɔ nu ye na hɛn li ta yi na Jiwheyɛwhe wɛ yin onyina. E ba yi ɖɔ e na hɛn gbɛtɔ gannu gannu. Mawu ma ɖike bɔ nyɛ kpo yɛ kpo, yɛ mɛ to gbe ce se, mi na ɖo mima ɖo mɛ na hɛn gannu gannu na ɖo sigan ɖo ɖibu si Jiwheyɛwhe, na ɖo sigan ɖo sɛn Jiwheyɛwhe lɛ mɛ. Oflɛ kɛsɛ wɛ mi nyɔ wanyina Jiwheyɛwhe tɔn. Jiwheyɛwhe ma ɖike mi ni nyɔ nu yi xomɛgble tɔn lo, ma ɖike mi ɖo mima ɖo xomɛgble tɔn lo. Bɔ ɖiɖe n ko ɖɔ gbɔn, akpajrɛ wɛ n ɖo na na ɖo do hia ɖɔ hwɛdida lɔ akpa ɖe wo do nu nkɔ ya lɔ na lɔ nu bo na fo to 2025 wɛ ɖɔ bɔ ɖevo na sɔ abɛ to 2027. Mi mɔ ayi tɔn mi ɖɔ mlɔ mi akpɔn enɛ lɛ kpo, mi na vɔ mi ɖe gba kpɔn hwe lɛ kpo nu, bo na to ali oxɔ do ogbɛzan mitɔn lɛ ji. Ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ ba, mi na xo ɖɛ. Baba, to Jesu si nyikɔ mɛ mi mɔ ɖɔ mlɔ o, ehe hwɛdida lɔ e ma nyi nuɖe kpɛkpɛ, nu sukpɔ na tin mlɔ gbɔn azɔn nyinakan dali, azɔn nyinakan daho. Baba, bo xo ɖɛ ɖɔ agun towe mɛ he towe lɛ, jale, wa lɛbla na mi, wa lɛbla na mi, ɖe mi ɖo vo. Ne azɔn nyinakan tin, miwu lɛ wɛ a ɖe na ɖo sɔn ɖo xo ɖɛ na azɔntɔn lɛ ma. N xo ɖɛ ɖɔ jlɛ lo kpo lɔ mɛ, sɔ ɖe a na gbɔn flɛ ɖo yi gbɛtɔ sukpɔ gbɔn. Zan mi na gigo towe, zan mi na gigo towe. Bo ɖike ayiha sukpɔ ni mɔ lɛnvɔjɔ. Ni ɖɔ mlɔ mɔ je wɛ a na ba yi ɖo. Bɔ gbɛtɔ na ɖo li ta yi to nukɔn towe. Akɔta lɛ na ɖo li ta yi to nukɔn towe. Yi azɔn towe yi wa ɖiɖe jɛ ɖo na gigo towe kɛɖɛ. Se bo do acɛ ji. To Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Mɛ wana, n ma sɔ ɖɔ xo sukpɔ, n ko ɖɔ ɖɔ gbɛtɔ ɖe ma ɖo Klisti mɛ ne ma ɖo nuɖe kpekpe, mɛ ne ma ɖo nuɖe kpekpe, ne ni gbɛtɔ ko kpɔn jlɛ ɖe mɛ mi te bɔ yi nunywɛtɔ, e na hɔn wa Klisti mɛ ɖo mɛ hwenu wɛ bɔ ya gbe ce se, a ma mɔ hwlɛngan, hɔn wezun wa hwlɛngan mɛ, hɔn wezun wa Klisti mɛ, e na ɖe atukla kpo na we, e na ɖe nukunbia kpo na we, e na ɖe onyina lɛ kpo na we. Nu sukpɔ na jijiɔ to gbɛzan towe mɛ na gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. Mi n ɖɔ do ce, bo n ɖɔ do Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖevo, n to jlɛ mitɔn ogbɛ kpo ogbɛ suge kpo mɛ. E ɖa bɔ.